Ta sjun Salmos 1, jich ya yal te Sch'ul Jun te Diose. Bin nax me yutsil te ants-winik te ma st'umbey sbe te mach'atik amen yo'tanike, te ma sk'ainbey ya'telik te mach'atik ya'telinejik sleel smulike, sok te ma junuk yo'tan sba sok te mach'atik ya slabanik te Diose. Te ja' bin nax yo'tan yu'un smantal te Kajwaltike, te ja' nax baem ta yo'tan snopilayel ta k'aal ajk'ubal. Jich k'oem te bit'il te' te ts'umbil ta ti' muk' ja' te ya yak' sit ta yoraile, sok te ma xlubaj te yabenale. Spisil te bila ya spase lek ya xk'ot ta lok'el. Ma jichuk stukelik te mach'atik amen yo'tanike, jichik me te bit'il sulil trigo te ya xlikotik bael yu'un ik'. Jich yu'un te mach'atik amen yo'tanike ya x'ak'bot stojik te k'alal ya sta yorail te ya x'albot te smulike. Te mach'atik ay smulik ma x'ak'otik ochel ta bay te mach'atik lek yo'tanike. Te Kajwaltike ya skanantay ta beel te mach'atik lek yo'tanike. Yan te mach'atik amen yo'tanike sbelal ch'ayel ya xbajt' stukelik.